Jen kaṃṃoolol Anij kōn Irooj im eḷap ro aer aelōñ ke, kōn ke raar kūkkimi dāpiji. Ṃanit im kajin in ad ko rej ar jole jān ro ṃokta jān ke, wōnṃaanḷọk im jabdewōt kōn ṃanit im kajin in ad. Jen kūkkimi dāpiji, ṃanit im kajin in ad. Epād ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad. Dāpiji im kōmmejojo ippi, kōj jolōt jān Anij, kōj Alfa im Omega, jinoin im jeorḷọkin. Inwōj jet ḷọk ad im dim, inwōj wōt ri-wāween pen, bwe ṃanit in ad en jab roḷọk, ak jen lewōj im dāpiji, mour im kajin in ad raar baj jān wōt etto, ej juon joñoul eo eṃṃan jān ro jibwid im jiṃṃaad. Jen kūkkimi dāpiji, ṃanit im kajin in ad. Epād ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad. Dāpiji im kōmmejojo ippi, kōj jolōt jān Anij, kōj Alfa im Omega, jinoin im jeorḷọkin. Jen jar im kaṃṃoolol Anij ilo jota in ilo rainin kōn aṃ kōtōprak kōm kajjitōk. Ṃokta in am wōnṃaanḷọk ilo kajin kab ṃanit, ekkar ñan ṃanit ko am jān jinoin ñan rainin kōmij wōnṃaanḷọk wōt kake. Āinwōt kwaar kōjeraaṃṃan kōm kōn naan kein am, eḷaptata ṃanit kein am. Kajjitōk aṃ Jetōb bwe kwōn letok bwe en jipañ kōmeañ. Eḷaptata ro me rej roñjake ilo raan in Jādede eṃṃanṃan, bwe ren roñ im jab liaak, ak ren roñ im bōk im dāpiji, bwe en jab jako ṃanit kab kajin kein am ilo aelōñ kein am. Āinwōt ke kwaar letok ñan kōm jeraaṃṃan in, eḷap meñe kar ta bok im ṇa, ak eḷap am jeraaṃṃan kake. Kōnke kwaar letok ñan kōm bwe kōmin mour im amṇak ioon. Kwaar kōjeraaṃṃan kōm kōn bwijin wāween ko ekkar ñan ṃōñā ko, bwijin dān ko limem. Aolep menin jeraaṃṃan ko ilo jukjuk im pād kein am, ilo laḷ in am, kapijuknen in am. Bwe ṃokta in am wōnṃaanḷọk, kajjitōk aṃ bar Jetōb juon alen kwōn jipañ kōmeañ, jipañ ro rej roñjake. Kōjeraaṃṃan aolep ro rej roñjake ilo aelōñ kein. Kōjeraaṃṃan jabdewōt ro rej roñjake program in. Bwe program in ej jān kwe, āinwōt ilo kōṃṃan ḷọk jān ko aṃ ke, kwe eo ej am ri-tōl im ri-lọmọọr ilo aolepen raan in mour kein am ilo laḷ in am. Jar im kajjitōk men in ilo etan Nejūṃ im kaṃṃoolol kake. Koṃṃool otem jouj. Amen. Koṃṃool tata Tikōn Tijentik. Im āinwōt ke Jādede men in, ej program in adwōj. Ak ilo ad kanne, jej kanne ilo Bōḷaide, āinwōt ke ej raan eo aṃ. Irooj ear kōjeraaṃṃan eok kake, im jān aolep ilo program in jekōṇaan lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan. Iọkwe aolep, aolep ri-roñjake ro an program in an Kajin im Ṃanit in. Juon in bar lelōñ ñan ad bar ippān doon im wāween tok aolep meḷeḷe kein me jej lelōñtak im ej jab jān opiij in wōt ak jān aolep ro rej bōk kuṇaer ilo ennaan kein me jej likūt ilo mejatoto jān iien ñan iien. Ṃoktata kautiej aolep irooj ro aer aelōñ kein, irooj ro ekoba lerooj ro. Im kautiej president eo im aolep ro ilo cabinet eo im aolep ro ilo jeban kien, ri-kaki, irooj im aolep, eḷaptata aolep ri-roñjake ro an program in. Koṃ kanooj in eṃṃool kōn jipañ kaṇe ami. Men in kōnnaan kōn kajin, āinwōt ke jān iien ñan iien elōñ tok kajjitōk ko. Im jej kajjioñ uwaaki kōn ijoko me jemeḷeḷe kake im jemaroñ. Bōtaab ñe ej jab jipañ kaṇe ami, ebwe an pen. Juon in men ebwe an pen, ad ḷōmṇak kōn kajin in ad bwe ewōr jet naan ko im jaar iminene kake im jej likūt ke rejiṃwe. Ak ñe jej lukkuun ḷōmṇak kake bōlen ej jab jejjet eo eo. Ilo wiik eo ej jeṃḷọk kiiō jaar likūt juon naan eo me ebwe ameañ kar arto artak kake. Naan in ej aṇokṇak kab ankoṇak. Ewōt in ejiṃwe? Im ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro raar letok ḷōmṇak ko aer im kwaḷọk bwe naan in aṇokṇak ej bajjek naan in ajri, ak lukkuun naan eo ej ankoṇak. Im ej unin an aorōk men in ije me jej letok kōnnaan ñan kajiṃwe, naan eo ebōd im naan eo ejiṃwe. Kōnke jen lukkuun etale ṃokta jān ad likūt ilo dictionary ṇe ad me jerbal eo ameañ aolep raan ej kanne dictionary ko im kajjioñ lukkuun kajiṃwe naan ko me ad makmake. Im jej kajjioñ jab kōn, ak jekōṇaan bōk meḷeḷe jān aolep. Bwe kōj jen ippān doon kake bwe ejabwe kōmeañ. Ijeḷā ke elukkuun lōñ iaami ej lukkuun ḷap meḷeḷe ko. Im ilo ad lale im riiti meḷeḷe kaṇ jān aolepen armej ro rej bōk kuṇaer, jej lo ke eḷap an itoklimomi. Im jej kajjioñ joñan wōt ad maroñ ijo jemaroñ. Kaṃṃoolol aolep. Kiiō in ij leḷọk ñan rūkaki Pruter bwe en, Jora, joḷọk bōd, bwe en letok ṃōk naan in kajiṃwe eo an wiik in im kōjeañ lukkuun roñjake, im ñe ewōr bar meḷeḷe ippemi, jouj im bar lori bwe jen bar bōklōñtak. Ṃool. Wōnṃaanḷọk wōt rūkaki Jora. Ṃool tata Commissioner kōn aṃ letok iien in. Bar juon alen lewōj naan in iọkwe iọkwe aolep ro rej roñjake radio program in an Jeḷā Kōn Kajin im Ṃanit eo Aṃ. Im jọteen in rainin ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk tok laajrak in program in āinwōt ri-mejaḷ ami ilo jọteen in rainin. Im laajrak juon, enaaj itok jān ra eo ej ekkejel tok ilo opiij an Kajin im Ṃanit, ej Bilingual Education Unit, eo me enaaj itok Director Nik Willson, kobatok ippān rūkaki Pruter Karben kōn jerbal kein an Bilingual Education Unit, ak kumi in katakin ilo ruo kajin. Im laajrak ruo enaaj itok naan ko ñan ad ekkatak im jeḷā. Im laajrak jilu enaaj jabōn kōnnaan eo, eo me ekkā ad ṇa etan lelōñ in pitōk pein libūbū im ḷōjiṃṃa. Im laajrak eo kein kāāliktata ilo program in an Jeḷā Kōn Kajin im Ṃanit eo Aṃ, enaaj itok ikid, ak jej ba poem, ñan ad lukkuun koḷmānḷọkjeṇ kaki naan kein me rōttino meḷeḷeier. Im ṃokta wōt jān aō naaj leḷọk ñan laajrak juon, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk tok naan in kajiṃwe an wiik in. Im naan eo ṇe ekkā adwōj roñjake ijekaṇ im jej roñ an ajri kab bar rūtto kōjerbale, ej itok āinwōt in: kwōj taiki. Kwōj taiki. Ekwe ikōṇaan jiroñ eok jọteen in rainin ke naan ṇe ke ebōd ilo aṃ kōjerbale kwōj taiki. Ak lukkuun jiṃwe in aṃ kōjerbal naan in ej āinwōt in: kwōj itene, kwōj itaiki, ak kwōj itakake. Im ñan aṃ lukkuun meḷeḷe, naan eo ebōd kwōj taiki, kwōn ukōt wōj bwe en jiṃwe ñan kwōj itene, kwōj itaiki, kwōj itakake. Ekwe ij tōmak kwōlukkuun meḷeḷe kōn naan in kajiṃwe ṇe ilo wiik in, jouj im kajiṃweḷọk jidik ilo aṃ naaj kōjerbale. Im ej men in aorōk kōnke jej kajjioñ men bwe kajin in en juon kajin eo me epo ḷōmān ilo ad kōjerbale iien otemjej. Ekwe iban bar bōk juon iien aetok kiiō, ak inaaj kiiō leḷọk iien in ñan Director Nik Willson eo me enaaj itok kōn laajrak juon. Ṃool. Koṃṃool tata rūkaki Jora, im iọkwe ñan aolep. Ṃoktata kaṃṃoolol kōn mour im ājmour ñan Anij Jemedwōj ilañ, im kobaḷọk ilo naan in kilen kautiej ṃoktata. Ilo kumi in an BEU, Bilingual Education Unit, kumi in katakin ilo ruo kajin, ilo wiik in jej jerbale juon kein jerbal etan in spell checker, ak kein kajiṃwe jipeeḷ ilo computer ṇe aṃ. Enañin ṃōj program in im pojak ñan ettōr ilo aolep kain Chrome browser me rej kōjerbali ilo computer kab cell phone, aolep. Spell checker in ej koba aolep naan ko jān dictionary eo, me eṃōj jān late Commissioner Alfred im Chairman Alfred kab rūkaki eo an ilo kar University of Hawaii, Dr. Byron Bender, Takaji Abo, im Tony deBrum. Ej barāinwōt kōṃṃan bwe en jiṃwe aer kobaiki prefix kab suffix ro, ak suffix ko ñan naan ko. Āinwōt ba, jejeḷā kōn naan in wa, ekwe, ak elmen ad jipeeḷe ñe jej kobaiki suffix in, āinwōt ba wa eo waad, ekwe, im wa eo waarro, ñe ewōr ruo armej. Im kab naan ko āinwōt kijō, kijōṃ, kijen, kijed, kijerro, kijedeañ im kain ko. Ekwe, spell checker in enaaj jeḷā kōn aolep kain jipeeḷ kein, kab naan āinwōt wōnṃaan, wōnṃaanḷọk, leāne, leāneḷọk, leānetak. Aolep naan ko rej pād ilo dictionary, kab aolep suffix im prefix ko rej kōjerbale ñan naan ko, enaaj waḷọk ilo spell checker. Im jekanooj in kijerjer in kōṃṃane men in, ak ṃōttan jidik eṃōj. Nōṃba ruo jān kumi in an katakin ilo ruo kajin, rūkaki rein rej kōṃṃan jejjo poster kāāl. Im juon poster eo ebuñ būruō kake ej juon poster etan in wāween ejaak eo an juon ni. Ilo ad ito-itak ñan aolep classroom ko ipeḷaakin Mājro in, jej lo ke elōñ rūkaki im elukkuun eṃṃan aer kajjioñ in kōṃṃan poster ñan ajri ro ilo classroom ko aer. Ak rej kōṃṃani kōn wōt eltan peier, im jekōṇaan bwe en wōr juon poster im jemaroñ leḷọk ñan aolep classroom ko bwe en jiṃwe im jejjet kab aiboojoj ñan aolep rijikuuḷ ro ilo aer riiti im katak jāne. Ij kaṃṃoolol ñan Commissioner im ujeje rein kōn aer jipañ kōn naan ko raorōk, naan ko reune im rej waḷọk ilo poster kein kōn buñtōn ko rej waḷọk ilo an juon ni eddek. Im āinwōt juon ri-pālle ij kab roñ kōn elōñ iaan naan kein im eḷap aō katak jān er. Im ij kaṃṃoolol kōn men in. Ak BEU, kumi in katak in ruo kajin, ej barāinwōt loḷọk ñan private school kiiō im jipañ er kōn aer katak kōn rijikuuḷ ro aer kōn kajin Ṃajeḷ im kōn unin, inaaj kiiō kile rūkaki Pruter Karben bwe en naanek kōj kōn meḷeḷe in. Koṃṃool. Koṃṃool, Director Nick. Im kaṃṃoolol Anij ṃokta, koba wōj ilo naan in kile kab kautiej ko ñan ro rej kautiej er im kile er ilo iien in. Rebōktok jān turin raan eo, ebuñut ri reiū eo. Team in katakin kōn ruo kajin, ebuñuttok lōḷōkan kein karuo. Lōḷōkan juon ear kōṃṃan ippān jikuuḷ ko an kien, jej ba public school ko. Ak kiiō, eṃōj ameañ kiiō kōṃṃan jet iien ko ñan am loḷọk jikuuḷ ko an private school ko. Im kaṃṃoolol ñan principal ro, kōm ar iioon er ilo wiik eo kiiō. Im eṃōj aer uwaake kajjitōk eo ameañ bwe kōmin wōnṃaanḷọk im loḷọk jikuuḷ kein ñan jipañ er, im ñan aer jipañ kōm. Kōjwōj, eḷaptata ajri ro, wōdde jeppel kajin in ad ilo wāween ad tūnmake im tōpeiyake aolepān meḷeḷe kein ñan rijikuuḷ rein nejid. Im ealikkar ilo RCS, jej ba Rita Christian School, enaaj iien loḷọk eo ameañ ilo enaaj Eprōl 12 raan eo ñan Eprōl 23 raan. Ej iien eo ṇe me kōmeañ naaj iwōj ñan Rita Christian School. Im jikuuḷ eo juon, eṃōj an alikkar bwe kōmeañ naaj bar loḷọk, im eṃōj an principal eo letok mālim eo. Ajeltake Christian Academy. Iien loḷọk eo ñan e ej Eprōl 26 ñan May 7 raan. Im jikuuḷ eo tok juon, Majuro Baptist Christian Academy. Ilo May 10 raan eo ñan May 14 raan. Eṃōj, ej wōr wōt private school ko. Ak jikuuḷ ko me kōmeañ ar iioone principal ro aer ilo wiik eo kiiō. Im eṃōj aer letok aer ṃōṇōṇō bwe kōmeañ en wōnṃaanḷọk im jipañ er eañ im rej jipañ kōmeañ ilo wāween jerbal kein, āinwōt juon iaan kōttōpar ko ak pillar ko an katakin kōn ruo kajin ej juon in. Bwe kōmin diwōjḷọk ñan jikuuḷ ko im jipañ rūkaki ro. Kōmij jab iwōj bwe kōmin āinwōt kabọọjọj im wāween ko jet, ak kōmij iwōj bwe kōj jen wōdde jeppel jerbal in me eaorōk. Ekwe eñin ej meḷeḷe ko ikijjien ameañ naaj diwōjḷọk ilowaan wiik in ej pedo tok ñan ñe ej jeṃḷọk, bōlen inaaj ba jikuuḷ iiō in ippān private jikuuḷ ko. Inaaj bar kōrọọl iien in im koṃṃool kōn aṃ kile eō, Director Nick. Ekwe eñin ej meḷeḷe ko raar itok jān laajrak juon jān ippān Bilingual Education Unit ak kumi in katakin ilo ruo kajin. Kiiō jeban bar bōk juon iien aetok ak jepād tok ilo laajrak ruo eo im ej naan ñan ekkatak im jeḷā. Kiiō inaaj leḷọk ñan Commissioner Lucky Lucky eo enaaj bwilikṃaan laajrak ruo. Wōnṃaanḷọk wōt, Commissioner. Eṃṃan, Jora. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk naan in kwaar letok bwe in kōmeḷeḷeiki ñan aelōñ kein kab ajri raṇe remaroñ roñjake naan kein aer ilju im jeḷā. Bōtab ṃokta jān men otemjej ikōṇaan kile Anij ḷapḷap, irooj ro ad ilo Rālik im Ratak, President eo im aolep ro ilowaan kien eo. Ekwe naan eo ṇe iar itok kake im kōpooje, okwato. Juon in naan eḷap an aō, okwato. Im inaaj jipeeḷe, ej ba O-K-W-A-T-O, okwato. Ekwe meḷeḷe an naan ṇe ej ba, jepeḷātok ak kātok. Naan in ej kajin mejatoto. Ñe ej jepeḷātok juon men mejatoto ak kātok men kaṇe ilōñ tok. Ekwe naan eo ej ke ba, jekdọọn ba, juon ṇe baḷuun ej okta, okwato ioon mejatoto. Juon in waanjoñak. Im kilen kōjerbale ej ba, inne ej jota, iar jijet wōt inabōjin ṃweo iṃō, ak ej okwato juon kwōlej im jok wōt iturin ijo iar jijet ie. Eṃōj, iṃōkaj im deḷọñ bwe āinwōt bwe anjin mejatoto nana men eo im inaaj kar jorrāān jāne. Ekwe naan juon eo iar kōṇaan bōktok ñan aelōñ kein kab raṇe diktakin aelōñ kein bwe jen jiṃor kake im ren ekkatak raṇe rej dik. Ak ñe rūtto raṇe, ekwe remeḷeḷe kōn naan jab in. Koṃṃool im inaaj bar leḷọk ñan eo ej bōktok ñan kōj kajin pālle eo an naan in, Mr. Nick. Koṃṃool tata, Commissioner Lucky. Kilen ba naan in okwato ilo kajin pālle, jej ba, to glide down. To glide down. Ñe ejjab, to fly down. To fly down. Im kilen kōjerbale ilo juon eoon, kwōmaroñ ba, yesterday evening, while I was just sitting outside my house, a golden plover glided down and landed right by where I was sitting. So I quickly went inside because it just seemed like an ill omen, which might have caused me harm. Bar juon alen, yesterday evening, while I was just sitting outside my house, a golden plover glided down and landed right by where I was sitting. So I quickly went inside because it just seemed like an ill omen, which would have caused me harm. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan ippān Priest Belmar Graham. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt, ṃokta ikōṇaan errā ilo kile im kautiej ko an ro iṃaanḷọk raar kwaḷọk ñan ro me jeban me tōllọkier bwe jen kautiej. Naan eo ij bōktok ilo tōre in ej ba, ḷaan jiṃwe. Ḷaan jiṃwe jekōn kōjerbale ilo raan ko etto. Ak raan kein kiiō jej jab kōjerbale, ak meḷeḷein naan e ḷaan jiṃwe. Im ṃokta jipeeḷ eo an ej ba, Ḷ A A N J I Ṃ W E, ḷaan jiṃwe. Naan e meḷeḷe eo an ej kajiṃwe ak kajjiṃwe. Kilen kōjerbale inaaj letok ilo kilen jerakrōk. Ej ba, Ralston e, kwōn lukkuun ḷaan jiṃwe aṃ jebwebweik wa in waadmān bwe jen jab buñḷọk ak peḷọk jān āne ṇe jej jibadek wōj. Eñṇe ej meḷeḷe an naan in ḷaan jiṃwe. Ekwe, naaj leḷọk ñan eo tok juon bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool tata. Kilen ba naan in ilo kajin pālle, ej āindein. To keep something straight, correct, or on course. To regulate. Bar juon alen, ḷaan jiṃwe ilo kajin pālle, to keep something straight, correct, or on course. Ñe ejjab, to regulate. Im ilo juon eoon, kwōmaroñ ba, "Hey, Ralston, you should really keep your steering straight on our canoe so that we do not go adrift of the island you are trying to reach." Bar juon alen, "Hey, Ralston, you should really keep your steering straight on our canoe so that we do not go adrift of the island you are trying to reach." Koṃṃool tata. Kiiō inaaj leḷọk ñan ippān rūkaki Ralston Jakabot. Koṃṃool. Ṃokta, kile Anij ilo jọteen in rainin. Juon in naan iar bōktok bwe jeañ en katak kake ilo jọteen in rainin, ej naan ṇe rej ba, okdete. Okdete, meḷeḷe an naan in dete ak kōjeje. Dete ak kōjeje. Inaaj itok im jipeeḷe ñan kōjeañ ilo jọteen in rainin, kilen jipeeḷe naan in okdete. Im jipeeḷ an in ej āinwōt in. O K D E T E. Inaaj bar jipeeḷe tok ej āinwōt in, ej ba, O K D E T E. Okdete. Ej ba dete ak kōjeje. Im kiiō inaaj itok ñan kilen kōjerbale naan in. Juon waanjoñak ej āinwōt in. Aelōñ in eañ kaṇe ilo aelōñ kein eḷap an mūrar keinikkan ier kōn an ḷap aer okdete. Inaaj bar ba juon alen, aelōñ in eañ kaṇe ilo aelōñ kein eḷap an mūrar keinikkan ier kōn an ḷap aer okdete. Kiiō inaaj leḷọk ñan Director Nik bwe en letok kajin pālle an naan in. Koṃṃool tata, rūkaki Ralston Jakabot. Kilen ba naan in ilo kajin pālle, okdete, to get too much sun. To get too much sun on or in something. Ak rej ba, to get too much sun. Ñe ejjab, ilo kajin science rej ba solar exposure. Solar exposure. Kilen kōjerbale ilo juon eoon, kwōmaroñ ba, the atolls in the northern Marshalls have lots of reddish plants because of all their solar exposure. Bar juon alen, the atolls in the northern Marshalls have lots of reddish plants because of all their solar exposure. Koṃṃool tata. Kiiō inaaj jakeḷọk ñan ippān Commissioner Josepha Maddison. Koṃṃool tata Nick. Naan eo iar pojak tok kake jọteen in ej naan ṇe kipden. Im jipeḷ in kipden ej K I P D E N. Kipden, bar juon alen, K I P D E N. Im meḷeḷe in naan in ej naan in jiroñ ak naan in tōl. Naan in jiroñ ak naan in tōl. Kilen kōjerbale, ej itok jān Baibōḷ eṇ, ilo Job 37 jebta 12 eoon, ilo ukok eo ṃokta. Ej ba, eṃōj kōrọọle kōn kipden, bwe ren kōṃṃan jabdewōt ej jiroñ er kake ioon mejān laḷ ijo armej rej pād ie. Bar juon, kilen kōjerbale, im itok jān bok in Job, 37 jebta, 12 eoon kōn ukok eo ṃokta. Eṃōj kōrọọle kōn kipden, bwe ren kōṃṃan jabdewōt ej jiroñ er kake, ioon mejān laḷ ijo armej rej pād ie. Kiin ij bar leḷọk ñan Director Nick bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata Commissioner Josefa. Kilen ba naan in ilo kajin pālle, kipden, ej āindein. Direction, direction. Guidance, guidance. Im, eoon ṇe jān bok in Job, ej ba, ilo kajin pālle ej ba, "And it is turned around by his guidance, that he may do whatsoever he commandeth them upon the face of the habitable world." "And it is turned around by his guidance, that he may do whatsoever he commandeth them upon the face of the habitable world." Koṃṃool tata, kiiō inaaj jakeḷọk ñan rūkaki Pruter Karben. Koṃṃool wōt, Director Nick Wilson. Im naan eo iar kōpooje tok ñan kōjeañ rūroñjake raṇ, eḷaptata ajri ro, bwe kōj jen jiṃor katak kake ilo jota in rainin, eñṇe ej ba, tokiped. Tokiped. Meḷeḷein naan in ej katoiki im katōt jebween wa eṇ, bwe en jino ettōr. Jipeḷ eo an naan in tokiped, T O K I P E D. T O K I P E D. Tokiped. Ej katoiki im katōt jebween wa eṇ, bwe en jino ettōr. Im emaroñ bar jatōk juon roro in ikwōj wa, ej ba, "Wa ta eo eṃōkaj eḷḷā eo, bwilbwil iar in CMI?" Iọkwe, inaaj bar kōjepḷaak iien in ñan Nick Wilson. Koṃṃool tata, meḷeḷein naan in, tokiped, ej āindein ilo kajin pālle. Komaroñ ba, "To lower and hold tight the rudder of the canoe so that it can sail faster." Bar juon alen, "To lower and hold tight the rudder of the canoe so that it can sail faster." Im kiiō ilo juon eoon, jemaroñ ba, "John and his grandfather had gone out sailing in the morning, and the weather started to turn bad, which made John's grandfather tell him that he should quickly lower the rudder of their canoe and hold it tight so that they could outrun the squall." Bar juon alen, "John and his grandfather had gone out sailing in the morning, and the weather started to turn bad, which made John's grandfather tell him that he should quickly lower the rudder of their canoe and hold it tight so that they could outrun the squall." Koṃṃool tata, kiiō inaaj jakeḷọk ñan Deacon Dison Dick. Koṃṃool, Director Nick. Naan eo iar pojak tok kake ñan jota in, jota in eṃṃanṃan, ñan ri-Ṃande raṇe, kab ajri raṇe, ri-jikuuḷ raṇe nejid, kab jet iaan rūtto raṇe, me ri-Ṃande, āinwōt aō ba. Naan eo ṇe ej ba, "Jañwōd, jañwōd." Jipeḷ eo an ej ba, J A Ñ W Ō D, jañwōd. Ej ba meḷeḷe eo an jañwōd, ajri raṇ, kab ri-jikuuḷ, ej ba, "Pukot e, ak kappok āne, lale āne epād ia." Kiiō jenaaj itok ñan kilen ad kōjerbale ilo eoon, ej ba, "Kapen ak rijuunmeto in aelōñ kein, jet iien rej jab jañwōd āne kōn kein jañwōd āne kaṇe an ri-pālle." Bar juon alen, kilen kōjerbale. "Kapen ak rijuunmeto in aelōñ kein, jet iien rej jab jañwōd āne kōn kein jañwōd āne kaṇe an ri-pālle." Koṃṃool. Inaaj bar kōjepḷaak ñan Nick Wilson. Koṃṃool tata. Kilen ba naan in ilo kajin pālle ej āindein, "To locate or search for land." To locate or search for land. Im, komaroñ bar āinwōt ba, "Checking the location of an island." Checking the location of an island. Ñe jej ba juon wōt naan eo ej kūtbuuj aolep meḷeḷe kaṇ, jej ba, "Wayfinding." Wayfinding, juon naan in jeḷāḷọkjeṇ ak educational word ilo kajin pālle. Kiiō ilo juon eoon, komaroñ ba, "The captains, or rather the Rijuunmeto of the Marshall Islands, sometimes do not locate land using Western wayfinding technology." Bar juon alen, kwōmaroñ ba: The captains, or rather the rijuunmeto of the Marshall Islands, sometimes do not locate land using Western wayfinding technology. Koṃṃool tata. Ña eo inaaj bōk naan eo tok juon. Ekwe, naan eo aō jotiinin ej jepañ. Jepañ. Jipeeḷin jepañ: J E P A Ñ. Meḷeḷein naan in jebwe. Jebwe. Jebwe in jerak, ak jebwe in jerakrōk kaṇe an waan aelōñ kein im rej kōjerbale. Ak jebwe in jerakrōk kaṇe an waan aelōñ kein im rej kōjerbale. Kilen kōjerbale ilo juon eoon, kwōmaroñ ba: Bill im jiṃṃaan ar itōn jerak ke jibboñ, ak erro jab jerak bwe ebwilọk jepañ eo aerro. Bar juon alen: Bill im jiṃṃaan erro ar itōn jerak ke jibboñ, ak erro jab jerak bwe ebwilọk jepañ eo aerro. Im ewōr bar juon waanjoñak kōn kilen kōjerbale naan in, eo ear kōjerbal juon naan eo jān ṃokta, jān kar ṃokta ḷọk ilo program in. To kipede. Im ilo waanjoñak in kwōmaroñ ba: Kwōn to kipede jepañ ṇe. Kwōn to kipede jepañ ṇe. Ekwe, ilo kajin pālle, jemaroñ ba rudder ñan naan in jepañ, rudder. Ilo eoon eo ṃokta, jemaroñ ba: Bill and his grandfather were going to go sailing in the morning, but they did not sail because their rudder was broken. Bar juon alen: Bill and his grandfather were going to go sailing in the morning, but they did not sail because their rudder was broken. Ilo eoon eo juon, kwōmaroñ ba: Lower the rudder there and hold it tight. Lower the rudder there and hold it tight. Ekwe, kiiō inaaj jakeḷọk ñan ippān rūkaki Jora Jora. Koṃṃool tata, Director Nick, ñan bar letok iien in. Im naan eo inaaj wōnṃaanḷọk wōt kake jotiinin rainin ej naan ṇe jebōlkwan, jebōlkwan. Im wāween jipeeḷ naan in jebōlkwan ej āinwōt in: J E B Ō L K W A N. Bar juon alen: J E B Ō L K W A N. Jebōlkwan. Im meḷeḷein naan in ej āinwōt in, eḷaññe dān eo ej pād ilukwōn ak eoḷapān juon nien dān, ak bar nien men ko jet. Wāween meḷeḷein naan in, eḷaññe dān eo ej pād ilukwōn ak eoḷapān juon nien dān, im bar nien men ko jet, jej ba jebōlkwan. Im kilen kōjerbale ej āinwōt in: Jera, kwōn teiñ kein idaak ṇe arro im ḷak jebōlkwan, kwōbōktok. Lale kwaar kabooḷe bwe enaaj eddo ñan an ḷadik jidikdik e jibū bōke. Bar juon alen: Jera, kwōn teiñ kein idaak ṇe arro im ḷak jebōlkwan, kwōbōktok. Lale kwaar kabooḷe bwe enaaj eddo ñan an ḷadik jidikdik e jibū bōke. Koṃṃool tata, kiiō inaaj bar kōjepḷaak ñan Nick Wilson bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata. Kilen ba naan in jebōlkwan ilo kajin pālle, half full. Half full. Ak kwōn jeḷā ke, ak ba ñan er, ñe rekōṇaan jeḷā meḷeḷein naan in, kwōn ba ñan er: It's only for liquids inside containers. Half full, but it's only for liquids inside containers. Im ilo juon eoon kwōmaroñ ba: My dear, why don't you fill our pitcher, and when it's half full, bring it here? Just make sure you don't fill it all the way because it'll be too heavy for my little grandson here to handle it. Bar juon alen: My dear, why don't you fill our pitcher, and when it is half full, bring it here? Just make sure you don't fill it all the way because it'll be too heavy for my little grandson here to handle it. Koṃṃool tata, kiiō inaaj jakeḷọk ñan ippān Commissioner Josepha Maddison. Koṃṃool tata, Nick. Naan eo kein karuo me ij eddoiki ilo jota in rainin ej juon naan aetoktok, ak ekar ruo meḷeḷein. Im naan eo in lijeṃṃaramrom. Lijeṃṃaramrom. Lijiṃṃōraṃrōṃ. Im jipeḷ in lijiṃṃōraṃrōṃ ej L, I, J, I, Ṃ, Ṃ, Ō, R, A, Ṃ, R, Ō, Ṃ. Lijiṃṃōraṃrōṃ. Bar juon. L, I, J, I, Ṃ, Ṃ, Ō, R, A, Ṃ, R, Ō, Ṃ. Lijiṃṃōraṃrōṃ. Im meḷeḷein naan in ej kakōnnaan ak kameḷeḷe. Āinwōt kwōj kakōnnaan im kwōj kameḷeḷe. Kilen kōjerbale. Jiṃṃa, ejjeḷọk tokjān aṃ lijiṃṃōraṃrōṃ ijeṇe, bwe ḷōṃaraṇe rej jab roñjake naan in katak kaṇe aṃ ñan er. Bar juon alen kilen kōjerbale ej ba, Ḷajiṃṃa, ejjeḷọk tokjān aṃ lijiṃṃōraṃrōṃ ijeṇe, bwe ḷōṃaraṇe rej jab roñjake naan in katak kaṇe aṃ ñan er. Kiin ij leḷọk ñan Nick bwe en letok ilo kajin pālle. Koṃṃool tata. Kilen ba naan in ilo kajin pālle, jemaroñ ba elaborate, to elaborate, ñe ejjab to expound. To expound. Im jekajoor ba to elaborate on the issue or to expound on the topic. Im kiiō ilo juon eoon, komaroñ ba, Grandpa, there's no use in elaborating on the issue because those guys there don't listen to your lessons. Bar juon alen, Grandpa, there's no use in elaborating on the issue because those guys there don't listen to your lessons. Koṃṃool tata. Kiiō, inaaj jakeḷọk ñan Commissioner Lucky Lucky. Koṃṃool Nick. Bar juon in naan, ekkar bwe ajri raṇe, ri-tōl in aelōñ kein ren roñjake im kōjerbale. Im naan eo ṇe ej ba, iṇoṇooje. Iṇoṇooje. Im inaaj letok jipeḷ eo an ej ba, I, Ṇ, O, Ṇ, O, O, J, E. Iṇoṇooje. Ekwe meḷeḷe eo an naan in ej ba, ṃadṃōde, jerbale, kōṃṃane, im bar naan ko im ekkar meḷeḷeier ñan naan ṇe. Ekwe kilen kōjerbale, inaaj letok juon waanjoñak. Eñṇe ej ba, Bruder e, aḷe en baj to wōt aṃ iṇoṇooje injin in loon ṇe waaṃ. Ke enañin 2 de wiik, ta eḷap an jorrāān ke? Inaaj bar kwaḷọk kilen kōjerbale ak waanjoñak eo an naan in ej ba, Bruder e, aḷe en baj to wōt aṃ iṇoṇooje injin in loon ṇe waaṃ. Ke enañin 2 de wiik, ta eḷap an jorrāān ke? Ekwe kilen dein raṇ, inaaj bar leḷọk kiiō ñan eo ej letok kajin pālle eo an naan in, Mister Nick. Koṃṃool tata. Kilen ba naan in ilo kajin pālle, to mess around with. To mess around with. Ñe ejjab to tinker with. To tinker with. Ñe ejjab to tamper with something. To tamper with something. Im ilo juon eoon komaroñ ba, Hey, Bruder, come on, man. How come it's been so long that you've been tampering with that engine? After 2 weeks now, is it broken or what? Bar juon alen. Hey, Bruder, come on, man. How come it's been so long that you've been tampering with that engine? After 2 weeks now, is it broken or what? Koṃṃool tata. Im kiiō, kōnke jej tōpare laajrak nōṃba 3, inaaj leḷọk ñan rūkaki Jora Jora ñan jabōn kōnnaan eo ñan wiik in. Koṃṃool tata. Ekwe, liṃa im ḷōṃa, eñṇe ej jeṃḷọk kōn laajrak 2 eo im kwaar roñjake jān rein ilo opiij in an kajin im ṃanit. Im ilo tōre in kiiō, jepād tok ilo laajrak 3, eo ej jabōn kōnnaan ñan jeḷā. Ak ekkā ad ṇa etan lōḷ kaṇ in pitōk pein libūbū kab ḷajiṃṃa. Im jọteen in rainin ibar pād ilo tebōḷ in ñan aō bar jitdaṃe ḷōḷḷap rein, ak kappok meḷeḷe ikijjien naan kein me rettino meḷeḷeier. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān ḷōḷḷap rein ñe remaroñ jipañ eō kōn juon jabōn kōnnaan eo me ekkā ad roñ ilo iaḷ im jejjab jeḷā meḷeḷein. Jabōn kōnnaan eo ṇe, ṃōṃō in arin ānin. Ṃōṃō in arin ānin. Ñe koṃijeel maroñ wōnṃaanḷọk wōt im letok meḷeḷein jabōn kōnnaan jab in. Wōnṃaanḷọk wōt. Eṃṃan, koṃṃool wōt, Rūkaki Jora, kōn aṃ niknik jitdaṃ ilo aolep iien. Bwe kwōjeraaṃṃan bwe kwōj pād im roñjake meḷeḷe kein jān naan kein me naan in etto kein ad me jān rūtto ro ad. Im eṃṃan, eṃṃan bwe kwōj jọọṇe ñan naan iien. Enaaj eṃṃan aṃ likjab kein ñan raṇe dik tak im jibūṃ, nejūṃ, aolep men kein. Kab ro me rej jañin meḷeḷe. Naan eo ṇe, ṃōṃō in arin ānin. Ṃōṃō in arin ānin. Ñe inaaj letok ilo juon waanjoñak ñan koṃ, koṃ roñ aer ba, armej in lukkuun ijeṇ. Kwe kwōj lukkuun armej in ijeṇ. Ñe kar ba ña ri Mājro in, ekwe ña lukkuun ṃōṃō in arin Mājro. Ak eṃṃanḷọk ba, Josepha ej ṃōṃō in arin Mājro. Kōn ke lukkuun ri Mājro. Im meḷeḷe ko repidodo kaṇe ñan aṃ lukkuun meḷeḷe kaki. Eṃṃan, ejjeḷọk men aō wōnṃaanḷọk wōt bwe elukkuun alikkar. Ak ej lukkuun ṃōṃō in arin Mājro, ej ri Mājro. Elukkuun jejjet. Ñe eṃṃan aṃ roñjake kab ealikkar aṃ meḷeḷe. Koṃṃool wōt. Inaaj bar jaketok ñan ro ad ruo ñe ewōr kakkobaba jān erro. Koṃṃool tata Ujeje Tijen, inaaj bōlen leḷọk ñan Commissioner Lucky, ñe emaroñ eddekḷọk meḷeḷe kein ñe elōñ jabdewōt ippān. Ñe eṃṃan, eḷap an eṃṃan meḷeḷe ko an Deacon Tijen, inaaj kobaḷọk wōt ilo ḷap. Naan eo ikōṇaan kakkobaba kōmeḷeḷe ñan ajri raṇe ej naan ṇe ṃōṃō. Naan ṇe raar bōktok jān, meḷeḷe in jabōn kōnnaan ṇe raar bōktok jān naan ṇe ṃōṃō. Ṃōṃō ej juon ek eo eban ṃakūtkūt jān wōd eṇ wōden. Aolep iien rej pād ilo wōd eo, rej pād ilo wōd eo, rej tōñan wōd eo. Ak ñe etal ṇe, ijo jikin ṇe aolep iien eban etal jāne. Im ekanooj jinieti. Ñe itok juon pako ak men kaṇe rekijoñ rej itōn kiji, ek kaṇe reṃōkaj im rejeḷā ia eṇ ren deḷọñ ilo wōd eṇ bwe rejinieti. Itok ñan ri jerakrōk, juon waanjoñak. Iba ke wūnin ad tar tok kōn wa eo, ak ekar lukkuun marok boñ, ekar lukkuun marok. Ak āinwōt ejjeḷọk ri jeḷā in jibboñ wa eo eṃōj recognize. Ak eḷap iten wōd kaṇ ke boñ, elukkuun marok im wōdwōde arin ānin. Im ewōr ḷọk, ṃōṃō jab ilo ṃōṃō, ḷōṃare ke eñṇe ear tar tok boñ, jibwe bōran wa ṇe, lukkuun ṃōṃō in arin ānin. Ejiniet. Im wūnin an jab itaak wa eṇ waan. Ejinieti arin ānin, bwe ta wūnin ke lukkuun ri ānin, lukkuun ānin, im emeḷeḷe kōn wōd. Ia eo enaaj etal ḷọk, wūnin an jab itaak wa eṇ waan. Im ej juon in meḷeḷe, lukkuun ṃōṃō in arin ānin kijoñ ṇe, ḷōṃaro bwe eñṇe, āinwōt ke elukkuun marok boñ ḷe. Ak ewōdwōde arin ānin ak eñṇe, ejab itaak wa eṇ waan. Ṃōṃō in arin ānin. Meḷeḷe eo ṇe, iar kakkobaba ippān Deacon Tijen. Koṃṃool. Koṃṃool tata Commissioner Lucky, im ij tōmak elukkuun meḷeḷe an ri roñjake rein meḷeḷe kōn meḷeḷe in naan in ṃōṃō in arin ānin. Ak ewōr juon aō kajjitōk ikijjien naan in ṃōṃō. Im kōn ṃōṃō, ewōr juon ebar, ewōr jet ek ko rerūttoḷọk jān ṃōṃō, ej kain eṇ kabro, ak kūro, im ej ṃool ke jeban ba kūro in arin ānin. Ke rej juon wōt, ej ṃool ke kūro in ej itoitak jān wōd ñan wōd. Jemaroñ ke ba kūro in arin ānin. Ke kūro in eāinḷọk wōt ṃōṃō, men eo erūttoḷọk. Ṃaanḷọk wōt. Kūro, ek ṇe ek tọọr. Juon ṇe ek, ek tọọr ṇe. Ṃōṃō, eḷotak im dik im rūttoḷọk wōt iturin wōd ṇe kab wōd ṇe wōden. Im kūro, ear jab pād ilo ṃaḷoon aelōñ ṇe kab parijet in aelōñ ṇe kab wōd in aelōñ ṇe. Ñe ṃōṃō, eḷotak im rūttoḷọk im ijo jikin ṇe, ḷāṃoran ṇe an ṇe, ak kapijukunen an ṇe, jān iien ñan iien. Ñe kūro ṇe, ekar ilik, etọọr ilowa, iarin āne kaṇ. Meḷeḷe, koṃṃool. Koṃṃool tata, ekwe ij tōmak elukkuun meḷeḷe. Emaat aō kajjitōk ije, im ñan kwe eo kwōj roñjake, lale kwaar ba kūro in arin ānin. Kwaikuj kōjerbal wōt naan ṇe, ṃōṃō in arin ānin. Ekwe, kiiō, jepād tok ilo laajrak emān, ilo laajrak in program an Jeḷā Kōn Kajin im Ṃanit eo Aṃ, im iban bar bōk juon iien aetok, ak jejeraaṃṃan bwe epād ippād Commissioner Josepha Maddison, eo enaaj wōnṃaanḷọk wōt kōn laajrak emān. Wōnṃaanḷọk wōt Commissioner. Koṃṃool rūkaki Jora. Ekwe lelkan eo in me āliktata an program in im jej bōktok ikid. Ikid eo ilo kajin Ṃajeḷ ak poem ilo kajin pālle. Ej ṃōttan ikid eo, ikid ko me ej kab rekāāl tata. Ñan opiij in im rej jān kar Commissioner Jane Langidrik. Im eḷap an utiej būruod bwe jej rupe kein bok in an ilo program in. Rupe kaptan ilo lukkuun kajin Ṃajeḷ. Ñan ad kwaḷọk kapeel kein ad ilo an jeje. Eḷtan pein, kwaḷọk eḷtan pein ñan kōjwōj bwe jen katak jāne. Im ikid in, title in ikid in ej ba, Ruo ek erro ar jerā. Ruo ek erro ar jerā. Ear wōr ruo ek erro ar jerā. Juon ṃōn kab juon jera. Raar iddik wōt ke rej jerā. Im erro ar jepel ilo juon tōre aitok. Innām ṃōn eo ear kōṇaan pukote jeran. Ear lo juon aol ejool im ejjeḷọk jeran. Ear kūr aol eo im ba, Kwe ke jera? Ek eo ear jillọk ilo jook a eba, Eta in jerata. Ṃōn eo ear bar pukot ek eo jeran. Ear lo juon ṃōlṃōl, ejjeḷọk jabdewōt ippān. Ear kūr ṃōlṃōl eo im ba, Kwe ke jera? Ek eo ear lale ḷeo nana eo jikin a eba, Eta in jeraṃōl. Ṃōn eo ear bar pukot jeran im lo juon ḷañe. E ej uwōjak im lui jet ṃaṃo jiddik. Ear kūr ḷañe eo im ba, Kwe ke jera? Ḷañe eo ear kile jerbal eo an im ba, Eta in jerọwiwi. Āliktata ear lo juon ek ilo juon wōden kañal. Kōn an jouj im jeḷā aerṃwe, eobrak ijo kōn ek. Ṃōn eo ear kūr ek eo im ba, Kwe ke jera? Ear uwaak, Aet, ña e. Im eto juon eta in jeraaṃṃan. Ekwe, liṃa, ḷōṃa, eñṇe jeṃḷọkin radio program an Jeḷā Kōn Kajin im Ṃanit eo Aṃ. Im ij tōmak aolep meḷeḷe ko raar diwōjḷọk renaaj eddek āinwōt juon ine ilo kajjojo mour ñan ad kōjparok ṃanit kab kajin in ad. Ṃae bar Jādede in laḷ, eḷaññe enaaj ankilaan, jenaaj bar ioon doon ilo mejatoto. Jen kaṃṃoolol Anij kōn Irooj im aḷap ro aer aelōñ kein ke raar kūkimi dāpiji. Ṃanit im kajin in ad ko rej ar jolōt jān ro ṃokta jān ke, wōnṃaanḷọk im jabdewōt kōn ṃanit im kajin in ad. Jen kūkimi dāpiji, ṃanit im kajin in ad. Epād ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad. Dāpij in kōmmejojo ikijjien jān Alfa im Omega, jinoin im jeṃḷọkin. Inwōj etḷọk ad im dim, inwōj wōn ri-bōn pen, bwe ṃanit in ad en jab roḷọk, ak jān e autini dāpij in mour im kajin in ad, raar ba jān wōt etto, ej juon jeṃḷọk eo eṃṃan jān ro jibwid im jiṃṃaad. Jān ikūkkimi dāpij in ṃanit im kajin in ad. Epād ilo bwebwenato kōn mour im ṃanit kein ad. Dāpij in kōmmejojo ikijjien jān Alfa, ej Alfa im Omega, jinoin im jeṃḷọkin.